АсхӀябтала гьалаб гьанбушибхӀели икӀар, Бану Исраилтазивадли ца адам 1000 бадз сай ургъули уиб сай гъазаватли Аллагьла дин кабизахъес или, асхӀябтас их баибхӀели икӀар, ца ил хӀяйги бизурли буибтаб. Сен, сен идас итцада дусми, итцада замана хӀербиэс бирули буибтехӀе, нушала умматас Аллагьли гибсаб, къантӀа гӀямру сар гибти, ихра Аллагьла ниъмат саб. Нушала уммат 60–70, 80 дус, 90–100 бегӀла бахъал хӀербирути, гьатӀи бахъал хӀербирути берхӀебирар. Вот ихтигъуна сабхӀели асхӀябтани ихуна баибхӀели, ихтас ца ил хӀяйги бизули буили саб, ихуна макьамчи, ихуна гӀибадат барес, их кьяйда Аллагьчи гъамбиэс саб бирхӀебирули биъни багьандан. ИтхӀели Расулуллагьичи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Жибрил вакӀили бархьили аят Кьуръа викӀули сай. Лайлатул Кьадри хайрун мин алфи шагьри, ил Аллагьли бархьибси аят леб. ЦахӀнабли аят, цахӀнабли сурат бархьили икӀули сай. Лайлатул Кьадрила ца дуги икӀули сай Аллагьу субхӀянагьу ва тагӀяла. ГӀяхӀил пикридухъеная, ца дуги 1000 базичибли, 80 дусмала гӀямруличибра дурхъа саби икӀули сай. Балли иди дусмазиб барибси гӀибадатичиб чедибулхъули саб, ит Лайлатул Кьадрила дугиличи вархьизурли, ит дуги бархьли гӀибадат барес виибси адам. Гьари, сегъуна халаси ниъмат лебал, сегъуна халаси Аллагьла уркӀецӀи лебал нушачи, МухӀяммадла умматичи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, цархӀилти цалра умматунас агарси секӀал их.